Akhudiba, ihsa khümchejüba, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Hiba anyi zehlang, nyübüm khütoi, Tsingrangba mübünung shulüm, amüsaba kuyangnü roko. Khütoi, ashibülung kuyang mürochenge, palu kula, müdüm, ko mükyaba bala, Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm, dangkhidangnangnü, yingyaro, nührü apüm yang, Khrista la müi salam, hirore, alatsa, nührü apüm te khütang künyangre tunüo, nührü dangkhidangnang, nührü thaze, nührü yutsi, atroba khunü, chenge dashi. Abüdongba Jisu Khrista yula, ihsa apüm akoh ngu, tu ayadiba müliba, phamüling müliba, tsangna mükoh müro apüm lanü khümcho, roba hi. Yutsirü dangkhidangnang khuneba, nührü te khütang künyangre. Ihsanü mütozah, atsiba bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, hila, asi azengtacho la, jenilarü, ako yutsilarü, nge khüdu, aningnü, Durga, abükyü chomilarü, ako, abükyünü, tu nguchi atsa nguchicho, hütsü nengdang, ngichonü, roku, ihsanü, shomülang, Budhbar, Wednesday romang, ako, aronung, Shonibar, Saturday, romang, romang anyü changdanü Durga nengdang bekhyah akhi kikya kyonü ihsanü ngichonung müküpnung. Hütsüko langnünung shulüm riwürü nguchi akhi taku arüh sangrepü tharo. Acts chapter 9 verse 36 tsü ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Joppa la yutsilarü khüdu aningnü Tabita licho, Greek yula abükyü neng Dorcas, adüzü shemüsha. Abükyünü akang ayung nguchi atsa nguchi ko ailümrü tro licho. Tsingrangba yu yuchirü abinü ala khike müwajang dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm khümki pohki, nyümong ayung, palu nguchiti, akoh ngu nguchi, lüpcho amüwanung la, noroba, anyi zehlang adesü, nü mübüba bekhyah khüdu, alonglüm bekhyah khüdu, thali hiro jüko, nü neng ala sire. Ade hiba bekhyah, nü chah yutsirüti, khütoi, müdüm baba lanü, nü yu khüdu ngichonung shulüm, dangkhidangnangnü, rungnüm yaro, amüiba uwa, nünü mütro khangla, nünü langmünü khangla, nünü münyichehsoh khangla, limih shutsanü la, ngichonung khütang atsa, hütsüko amüiba uwa, nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü, ihrü nyübü müi pila siking la nünü chodang, ako nü amüzinü, ihrü apüm, amüwanung amüla ngunung, nünü tro rükulang nangba, sure tase chingcho dangkhidangnangre, lede Abüdongba, nü lümcho roh-i du, tsang. Amen. Tsingrangba yu yang mükhri mülaide, jenilarü arüh lanü, Abüdongba nengsekhi khüdu thsanung, abükyü khyang ade bekhyah, khakhu jejüre. Nohlüm kherü, ako anyichorü apüm Tsingrangbanü ala müwajang. Khüi Bible ihsa te khiko, hütsülanü bekhyah akhi kya kyonü ihsanü ngichonung müküpnung. Ihsa apüm, nyitsarü apüm aneng tsiba, nyitsarü apüm Abüdongbanü thriba. Hiri turütinü ihsa khyang aneng khüdu khüdu jü lile, ako hiri aneng tu tsü mah, tange nyüpa müipi chahnü anyichoba lang papa papa lire. Ih akang tu kyoro, ihsa akang tu kyoro, hütsü ih nengdang mah ta nü nengdang anyichoba atsa mahkhang amütsa, lang khüdu mahkhang khüdu la ihsa apüm chah kile, ako hütsü limih la lirüti nengdang yukheh khüdu kangnü bichi würe. Bible la sü hütsü kyonü nyitsarü adrong aneng ihsanü khinge mükhikhang zehle, ako arüh chahnü ihsanü anyichehba atsa amütsa, adüzü atsa amütsa, lümlong atsa amütsa, lang papa papa adrong bi nyicho rore. Hütsüko hila ihsanü Durga yukheh bekhyah apüm la asi azengtacho la alatsa riwürü nguchi akhi taku la, abükyü nengdang pathsa adrong changta yonü mühle, abükyü yukheh adikeh chotsü akhi kya du ta abükyü chahnü ihsanü anyichoba lang adrong ngure. Hütsüko hila Durga hi abükyü background, abükyü tu khüroi lirocho, tu khüta thsacho, turü nengdang ihsanü bekhyah adrong benü yangchi müwünung, nga mahkhang arüh kukhi nengdang pathsa yangchi müwünung, tange abükyü yutsilarü ako dikeh yo lile Bible la, yutsilarü aneng khüdu Durga ako Bible la yo lile. Hütsüko hila Durga hi yutsila khüdu binü atingting, abükyü müling, chomilarü yutsila atingting. Müling-e ko, shako ringko, ashibülung wünung mii, ashanung, mahkhang lang ihnü nguchi atsa nguchinung, chomilarü khüdunü hita nguchide, parünü münyejünung tsü. Wüliro liko ih parü ku thabinü, arüh ku jorü chiba tsü, parü alih te khingrü hitoi lipü. Ih tu mah khüdu hitarü chinung, tu mahnung, ako abükyünü khanglang sheli, abükyü jangjang tsü nü ying khüdi müpeh. Tange Durga, abükyünü yutsi atingting la ihnü khüta khüta ih bekhyah tsüde, ako ih khyang Tsingrangba-nü akang tsüde khingyoba jüde, ihnü nguchinung apüm mükap nguchinung. Ako ih yutsila müshichinung, ih tingtingnü Abüdongba-nü ih khyang joliba tase bichinü, ihnü Abüdongba-nü ih khyang joliba jiyü atsa bichinü nguchi lango khüdula ihnü nguchichehbai. Ako jünilarü Durga-nü mükapnü nguchinü nola mütsa khehcho, abükyü yutsila atingting. Yutsilarü khüdu ako yutsi jolile Bible la. Anyüula, abükyü tsü nguchi atsa nguchinung la atsaya. Parünü müyuchide, parünü müngude, parünü münguchide, ako thingchehnü ihnü rükubai, ihnü trobai. Ako hütsü abükyünü, abükyü khyang joliba jiyü atsauba bichi nguchi atsa. Parü roh-i, wükonü shitsa phale, koro, lak adrong jingjang hiroko changta choba nengdang mah. Tange abükyünü shükonü, ih lüm tsangtsirü, tronung la atsaya. Abükyü khyang joliba jiyü apüm tsü Abüdongba Jisu Khrista ningla abükyünü khütang tsayanü aronung la du nguchinung ya khüdubi tserere ko datu. Ya nguchi atsa hita lima pala shako ringko ih hinü la tu shate shanang khüdu ko changtanung hi ih tu mah tu hila parünü mükyanungnung ko abükyünü mülüm. Tange abükyünü, abükyü khyang joliba jiyü atsauba mükapnü. Shükonü, tsayanü, ih lüm tsangtsirü, chongcha lirü, phamüling lirü, abükyünü trochoi, ako yukheh akhi kya la tsü ihsanü nyichore. Nguchi atsa nguchinung la atsaya. Atu tu bekhyah ronungnang, ayonung mah ko, zi tu tsü ije bekhyah mütsanung ta changenü nguchi benungba ihsa yutsirüti. Durga roh-i nguchi atsa nguchinung la atsaya. Asangula hila Durga chah kehba jiyü atsa khüdu, achongcharü khyang jünung abükyünü mükhükeh. Abükyü müling ho, abükyü müling, shütsü honü kula thangchi yo papa, abükyü lüpcho kakyonü kyonü mühle. Tangi abükyünü chongcharü khyang jünungba tsü mükhüke. Abükyü lasih king apümnü jünyeba, parü rükunyeba, chongcha lirü nengdang abükyünü tsa lümba, abükyü chah jiyü atsa hikehcho. Hütsünü mükhükeba, phamüling lirü, chongcha lirü, tsada lirü, apüm khyang sharing mühle abükyünü. Abükyü chomi lare ko abükyünü mülüm. Tangi künyang longphinü, abükyü khyang joliba, jiyü atsauba bichi. Mükhükeba, abükyü licho apümnü. Ihsanü, mission terji ko zinung, kamadio hütsü bekhyah, tu khüta bichinü khüchonang ayonung müko. Khehnü khüchoa, mission terji bichinü khüchoa, tunang ayonung müko. Tangi abükyünü, abükyü khehnü, mükap nguchiba la tsünü, chongcharü nengdang, mükhükeba changda jüchoe. Ako ihsanü, abükyü yukhe akhikyala, tsünü nyichehre. Amüyola, aparü tsada, thingchehba la, atsatsa. Abükyünü atse khüdubinü atsaya, abükyünü atsatsanü aya. Thing müthehchaba hütsüla sü chongchale, hütsüla tsadale. Abükyü khüdubinü atsatsa lümlong ali. Ih mükhüre langla, yangkho lirü mii lirü mülirünang ihnü müthingchehnung. Parü tsadarü mütsadarünang ihnü müthingchehnung. Tangi Durganü arüh hi tsada linunge, ako arüh hi tsadale. Arüh hi mühle, arüh hütsü mühle, ba tsü thingcheh, atsatsa, abükyü chah keba, lümlong, abükyü chah keba, jiyeba tsü, atsatsa lümlong. Ihsa apümnü, akang tsü yinglide, tsatsanü, lümlong linü, Durga roh-i, nohlüm atsa khyünung. Ihsanü abükyü chahnü, lesson atsa nyichore. Amüngaula, nguchinungla, alongphi, Durga tsü, nguchi, nguchiba, longphinü, künyangnü, aronungla, khüta ko abükyünü, nguchi atsa nguchi, ih lüm tsangtsirü, tsadarüti, tronung, ako abükyünü, khütang, longphinü, künyangnü, mütsereba, mükap, nguchichoe. Ako Bible la, khütang tsitsa, yo lile. Amüi sanü tsüti, longphi nguchirüti nengdang. Tsingrangba amüwanung lile. Abükyü nguchichola, ala, ala, amüwanung. Abükyünü longphinü, Abüdongba Jisu Khrista ninglanü, nguchi atsa nguchicho. Hütsünü, abükyü sanyümong, ailümrü, chomi thekhangrü, abükyünü rüku lirü, tro lirü, adrong shibülung choe. Ako, abükyü yukhe, akhikyala tsü, ihsanü khütang tsitsa, ngu lile. Sanü tsüti, yutsirü atsati, yutsila atingting Durga roh-i, nguchi atsa nguchinungla atsaya, ching müling khüdi, khüge khünyang mah, tangi, Abüdongba Jisu Khrista nü jüchoe, ako abi ningla, müküpnü, nohlüm atsa khyonü, nguchibai, trobai. Ihnü, chonu, anyüh asangkala, yangdongti, khürüla yusi yuchiba tsü lockdown thsako, pathsa shisa phale wünung ronung tu alangsü mühle. Lupirülanü chüroba tsü künyangnü hilongba kurümrü duma tange yangdongla liba achichehnungrüla apüm khyang künyang longphinü chakangla kükyonü changda tsuko kulasü kükyo lile ba tsü ihnü khürü chahnü yuchi lile. Parü khyang jünyeba, parü tronyeba, parü te changdanyeba, Durga roh-i. Tsatsanü, arühnü hi tsunyünunge, arühnü hi yongnyünunge, hitanunge. Nguchi atsa, longphinü, künyangnü nguchiba. Abüdongba Jisu Khrista nü hitari yutsilarü, hitari yutsirü, atingting, tsadare, ko Bible la, tsitsa yo lile. Ihsanü Durga yukhe chah aikya adesü thalinü Peter chahnü sü aikya nyichonung. Durga yukhe apüm yang müwüde adesü tunüo Durga süpü khanglang tsada liba tsü Peter nü tikehjüchoe ako Peter chahnü ihsanü adesü yukhe anyichehba khürü ihsanü aikya kyonung. Hila, Peter nü Durga kangli rosohba nengdang, Bible la khütang tsitsa yo lile ko hila sü anyichehnung ihsa lesson atsa, adaza atsa, adrong lile. Peter yukhe khode ihsanü thingthingnung nang, abi hi Jisu Khrista dikeh nyeba, Jisu Khrista longphinü iba, mono yola sa adrong te khüdu, ako kang asang pa achang sho dashi, müküpnü nguchi atsa nguchi, Peter, khakhujecho, nohlüm atsa kyo, lüpchola, longphinü, dikehba tsü Peter khüdue. Tanye, Khrista Calvary khala cha khüdunung bekhyala Peter nü, asang bi dashi, müngingchoba Jisu Khrista tsü ihnü müdhele ho yuje abi Nazareth rü Jisu Khrista eko, abi müyocheba rangnü, aya, abi sünang ihnü mümüdhe mato. Angu mi müngu i ade du ngurübai, hütsünü thingnung rorübai, ko abinü müngingchocho, ako abinü pehjüba, Jisu pehjüba zicho. Ta khode, Abüdongba Jisu Khrista kangli roba, ninglang khüducho, hütsütade Peter nü, yujeba, anyebiu, lasih tsamüla, Abüdongba Jisu Khrista khyüchocho. Christian la Christian, yutsirü la yutsirü khali, Khrista müliba akang licho Peter tsü. Ahiba akang sala tuma khüdu liyacho, tanye, Jisu Khrista abi nengdang Calvary khala cha süba kangli roba. Zilanü, Peter nü, yujeba lasih king yonglangnü. Jisu Khrista khyüchoba nguchi atsa nguchi, dikeh müsuchoe. Jisu roh-i Peter nü, zilanü, nguchi müsucho. Jisu nü kyangjücho roh-i, Peter nü, kyangjücho. Peter nü, lümdanü lirü, longri lirü, pamaling lirü, apüm te, yuse atsa, sopocho. Jisu bekhyala roh-i, Peter nü, amülung sadi bede yakonü, mürtü müringba, yuzi tsamüsucho, anyebiu abi, Khrista, yujeba, khyüchoba tinü. Yutsirü la yutsirü khali, ihsa amnala anyebiu müsuro dashi. Yutsirü la yutsirü khali, ihsa cha Khrista mülikhangla, ating tuma, amüpchiba. Apung du kyonung. Abüdongba Jisu Khrista cha yutsirüti. Ihsa apümnü. Peter roh-i akang liroba tsanung. Tanye Khrista Calvary shanü lichebati. Ihsa apümnü. Anyebiu amnala suroba. Jisu Khrista nü tu nguchiro hütsü apüm ako ngu nguchinung. Tunü Abüdongba Jisu Khrista nü hita yo lile. Nührü yutsi mülibarüti. Nührü cha yutsi, khangi tse toi tusü lichoe langla. Ite nüsü, nührünü ala nguchichehbae, ako mono dide yonü lile. Jisu Khrista te nüsü ala nguchinungba. Yutsirüti, ihsa khyang nyamke yoba chako khali, ihsa adrongnü. Amnala anyebiu müsurorü tsü, limih shutsa la du lirü tsü, ihsa amüko nguberü, ako ihsa adrongbi, Abüdongba Jisu Khrista nü künyangnung sa münguchichehbere. Jisu Khrista nü Lazar kangli rosohcho kyonü, khode Peter amnala anyebiu surocho, Durga sübalicho Peter nü kangli rosohchoe. Jisu Khrista nü nguchichoro Peter nü tsaya hia nguchi müsucho. Peter yangchinü rode, heba, Peter nü künyang longphinü, ai, jani larü Dorka sako, ako abegya nengdang nguchi khüdu la nguchijünung tsütale, Peter nü tsütale ko tsinung rocho. Hitade Peter nü künyang nü longphinü, yaling, i müba, i hilang i nguchi, hitoi lile, i mübanung, i mütingnung ko müyo, rare datanü, tsere tseshinü, mütsa, tange khode Peter nü tsütale rong ako yocho, hitade Peter nü heba tsütsanü, tsütarü, khai Dorka sübalicho, abi yang tsütsanü wücho, ihnü dikehrü pastor khüdunü hita yochoeba adikehcho khüdu yuchi lile. Nyanye khüdu mütonü tsangnangrü kukhi khüdu dangkhidangnang khütang tsütacho tsü pastor ba dikehrü kulang wücho ako zichinü ai pastor ba nü tsüta rore, khütang dangkhidangnang tsütare, ihrü kulang ronü dangkhidangnang sonyere, ihrü kula tsangnangrü lile ko yode, pastor banü, tueba hitoi müto roro, bekhyah müthengda, ihrü müsuroeba müto tueba kha müsuro. I akhabu du ronunge, eba lalingchoeba, hütsüba, litro la lirü, khürünü ite yochoba, ihnü ade dashi lümkehre. Dikehrüti, ihsa dikehrüti. Yudsirüti tsatala tronung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa throcheh lile. Abüdongba Jisu Khrista dikehsohnung shulüm, yuzeng nüma, tange ihsa parünü thongcheh ko dikehle. Yudsirü tsatala mütroba. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nyekheh tsatarüba. Abüdongba Jisu Khrista ningla yudsirütinü ije nyekheh tsatarüba. Tange ade bekhyah mah yarüp tülung lai hila mürochehnung, tsingrole mürochehnung. Ho. Vali rolinung phamüling tsangnang müko müro tsü khanglang hütsüla yuba ko. Tange anyang ya müto tuepü ihrü khyang atsangsi cho tsinung rocho ko yoba dikehrü. Yarüp tülung la, nyithong la la, ih khüdenang yalenung, ih mübanung ko yoba dikehrü. Hitari ihsa apümnü, ihnü nü konü, amüla anyüp yusoronung tsatale, Peter roh-i. Yudsirü tsatala, kukhidi tsatala, amülung tsatala, he ko zanü nyekheh jüchehba. Peter chahnü, ihsanü nyichore. Hütsünü, ihsa apüm lede rungnüm libai. Ako ihsa apüm te Reverend Paul-nü yo lile. Yudsirüti akang, parü tsatala tronung shulüm. Lede rungnüm du libai. Abüdongba Jisu Khrista-nü dsichehba yudsirüti. Nü nyekheh parünü tsatale. Ako nü rokonü, nünü troba tsü, aparünü khütang longphi künyangnü nü mürü yingyale. Ihsanü nyekheh dunü tronung bai, ihsa nyekheh yaling hita-e ko, khodesü ihsanü münye linung. Khode tsataro, hütsütade tronung tsü khütang atsata ko atsalang. Tsü mütsa suro, khüta mütsa suro mütoba, bekhyah ayonung müko. Tange ihsa tingli da shila, ichenü wü mütro khanglang, arüh tsü changanung, arüh alongdi mülibenung, ihsanü nyekheh jübai. Tsü yinglide, tsatarü apüm, tronung chah ku, iche tsangnangba yüpjila khüdu bekhang, iche tase müzeh kang bekhanglang, khode yudsirüti tronung, ihsa apümnü, yudsirüti tronung tsü khütang atsata ko atsalang. Peter-nü wükonü, khode Dorka süpü yüpseh ya ngucho. A, tu mütsa, ihnü kangli rosohnung, ihnü nguchinung ko Bible la thsanü mühle. Tange Peter-nü khode asürütsü ngucho. Hitade Peter-nü mükhodong mükhurangpü, Abüdongba Tsingrangba yang, Jisu Khrista yang, abinü dangkhidangnangcho-e. Ako ihsanü khütang tsitsa Bible la ngure. Peter-nü abi chah kehba jiyü atsa, Jisu Khrista-nü jüko, kangli rosohnung tase, atsangnang lanü akyangjüba ngunung tase, chongcha phamüling lümdanü lirü, khyang atbachi jünungba tase, Peter khyang jü lile, ihnü thsanung, ihnü nguchi jünung ko müyo, tange Peter-nü, Abüdongba Jisu Khrista chah dunü, hiba tase tsü rocho-e, hütsüko Dorka so liba tsü Khrista dunü kangli rosohnung mahla, ih mülingnü ko ih tasenü la kangli rosohnung müko ako abinü nyichehcho-e. Hütsünü Peter-nü mükhodong dangkhidangnangpü, Abüdongba Jisu Khrista ninglanü tu nguchicho hütsütade Dorka kangli rocho. Amüi san atsati. Amüi yudsirü atsati. Jiyü kehrü atsati. Ihsa adrongnü, Abüdongba-nü ihsa khyang jiyü atsa jüko. Ako hütsüba jiyü tsü Khrista-nü jücho-e pü müsacheh Abüdongba ningla münguchipü. Ije bünyenü kyangjürü roh-i. Ije bünyenü müwajürü roh-i. Ijenü nguchiba, yusi atsa yuchide, aya. Abinü hitaba sü ko thsade, nengse ije khyopero. Hütsütade adrongbi ihsa, amüwa müngunung thsa kangpere. Ije chah kehba, jiyü. Abüdongba-nü tu nguchinung yamkeh jüko, hütsü Abüdongba Jisu Khrista-nü jücho-e. Abüdongba chah dambipü, Abüdongba chah mahrepü. Abüdongba Jisu Khrista dunü kyangjünung, Abüdongba dunü kangli rosohnung, Abüdongba dunü müwajünung, ko Abüdongba chah thingkehpü, abi chah mahrepü, nguchinungba Khrista-nü ihsa khyang hiba tase tsü jü lile. Peter hi, Tsingrangba tase chah ngakehpü, dikehcho-e Peter-nü. Apu tase chah mah, abinü müdhecho chah mah, abinü chicho chah mah ta Tsingrangba tase chah mahrepü. Ije bünye tase, ije bünye zinü tusü münguchicheh. Ihsa yutsirüti adrongnü, nengse nengkhong nengdang, ihsa yutsirüti adrongnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü i khyang choliba hi bichiba tsü, ije bünye tsanung khyanglang du bichiba, hütsü khunü adrongbi amüko ngure. Chünye tsarü roh-i longpinü tikehnung, tange achang müchiba changkabenung. I khyang choliba jiyü, nü khyang choliba jiyü, Abüdongba Tsingrangba-nü jücho, ako abinü hütsü khyamüi pehjücho-i langlang, tu nguchinungrü, atrüp ating, ijüla kyo thri kyo. Tu mah mah to, ijü hi, ating, apung ating ere, ta Khrista-nü ihsa khyang jücho, ako hütsüba, Khrista-nü jüba, tase tsü bichinü, ihsanü, Abüdongba ninglang, nguchinung, Peter chahnü, ihsanü, adüzü atsa, ako lümlong atsa nyichore. Peter-nü, lunglümnü. Hito itsaya hiya nguchiroba, ai tu mütsa, ihnü khyang jünung, ako müyo, tange abinü müko thong dangkhidangnang, Abüdongba te yocho, hütsütade Peter dangkhidangnang, Abüdongba-nü yuchicho, Abüdongba ninglangnü Durga kang lirosohcho, ihsanü, azengtachola khütang tsitsa ngu lile. Durga, ako yoba tsü Ibri yula. Ihsanü, tsitsanü müdhe lile Ibri yula Durga. Adesü sako aning tsü Greek yula thingkhanglang Tabitha. Adüzü Durga ko Tabitha, anyütsü adüzü sako du, Ibri yula Durga, Greek yula Tabitha. Ako anyüding khode tsamülarünang, shümüshü, ako yo lile, deer, shümüshü. Khode ihsanü shümüshü nengdang thingnungnang, hiba shümüshü hi kanglungrü yola khüdubinü kangli atsa. Kanglungrü yola shümüshü hi khüdubinü atsi atsa, amüza, müza amüki, ako khüdubinü müsa müta, khüdubinü atsaya, achingla aikya du shümüshü jing tsü, aikya du. Chongtsunung minü, tu arüh amütsi tsü yo-e khanglang, tange khüdubinü atsaya. Ako Durga tsü shümüshü. Ako yo lile hila shümüshü Durga aning, Tabitha aning adüzü tsü. Ihsa akangla, lüpchola, müsa che liba, müza müki liba, nguchi atsa nguchinungla, shümüshü kyo atsaya, atse atsa, abinü khütang müza müki, shikarirü, nü shikarirü tsakang nünü müdhe lile. Nünü shümüshü jümnung wüde, shümüshü khüta müza mükiro. Abinü khüta yuva mütsinü, abinü nyikyaro, nünü müdhe lile. Hiba shümüshü ko yoba, adüzü. Ihsa apümnü, nguchi atsala, lüpchola müza müki, lüpchola tsaya nguchinung, ihsanü hilanüsü, adüzü atsa nyichore. Ihsa, aningcha tsike. Abüdongba Jisu Khrista-nü, tu nguchisohnyüro hütsü nguchinung atsalang ko atsata. Ihsa apüm aning hi adüzü babai, adüzü baba. Khürünü, Bible la zeba aning, khürü khyang tsijo lile. Khürü jümürü ning tsijo lile. Khürü lang baba baba, adüzü baba baba, külüpchehnü tsijo lile. Ihsa parü aning, tu tsijo liro, atsa khai liro, hütsü kyonü ihsa akang libai. Aningla khütang atsa khali, ije bünye saying kang li mütsa, ije bünye nguchi mütsa khang, alimihla, Tsingrangba chahnü amümüwa. Hütsüko, Bible ning tsirü tsang, turü jümürü aning tsirü tsang, mahkhangla ihsa parünü külüp mülako, yusi atsa, ako nguchi atsala nguchirocho thsachonü, tsirü tsang aning apüm tsü adüzü khüdu khüdu lile, ako palu aning kyonü ihsa parü akang tsü müza müki linung thsadale. Ining tsü turü ninge ako ihrü turünü tsijechoe. Hütsüko turü khüta tsü rocho hütsü kyo ilibai. Ining tsü Bible ning thsakhangla. Khüta Bible la nguchi atsa nguchirü aning atsa khingkurü atherü aning tsijecho. Apu mahkhang abükyü kyonü i akang tsü linung müla. Ihsa parünü, turünü tsijeba, aning tsü tsanyang sokhangla, hütsü khüdubinü amümüwa. Tunüo, Durga, Tabitha ko yoba tsü shümüshü, ako yo lile. Ako shümüshü kyo müza müki tsaya, nguchi atsa nguchinungla, lüpchola, müsa müta, lichoba akang, Durga chahnü, ihsanü nyichore. Ama ihsanü tsadi, ihsa apümnü, ihsa parü aning tuo, hütsü kyonü akang linung Abüdongba, Jisu Khrista ningla, ihsa khyang aning tsü tsijechoe. Durga hi, Joppa la, yutsilarü atsa khüdu lichoe, ko ihsanü, azengtachola, khütang tsitsa, khiko ko yuchiko. Abükyü yutsilarü atsa khüdu. Lithro la tuturü nguchila nguchi toda chonang patsa ihsanü müngu mahkhanglang apüm tsü yangchi müwü abükyü yukhe tsü akhi kyadu. Kamadio abükyü lithro la dikehla rü yola mahkhanglang nguchi khürü la la nguchi choi tunangba tsü müzerü tsü abükyü tsü nyitsarü adrongnü mümüdheba linung arüh lithro la liba nyitsarütinü. Tangi abükyünü nengse nengkong nengdang anengse ko nguchiba hütsü du tsü Tsingrangba-nü khyüchore ba tsü abükyünü mülüm. Tangi Jisu Khrista nengla ihsa i nguchinung khüdu tsü la müküpnü nguchinung ihsa khüta khüta nge ko Durga-nü anyingchoba khüdu liba nguchi rochoba ihsanü abükyü chahnü nyichore. Aneng nengdang du, nengse nengkong nengdang du nguchiba tsü Farisirü, ako atharü, Sadukirü kyore. Hütsüko, lithro la aneng patsa ze, kumüthi papa, throzi papa la, lango khüdu, lithro la hütsüla, hütsüla ko mütsaba. Abüdongba Jisu Khrista nguchi du sü aranglangnü sekhyang mümüdhesohba nguchiba hütsüba tsü atsau. Jisu mono yola Andrew roh-i. Andrew nengdang sü bekhyah adrong la ihsanü yuchirore. Jisu-nü Andrew te tsuba yongba khürü yangchirong ko münyümkehjü. Tangi Andrew-nü Jisu-nü tsataba tsü yangchibanü azarü khüdu nguchicho, norocho, ako azabanü khüi ngu ko hümdhse biyacho hütsü Jisu khyang jüsohcho eba ihsanü bekhyah adrong la nyichorole. Andrew roh-i, Durga roh-i, lithro la aneng thrayo mahkhangla dikehrü dikehla rü yola lango khüdu throzi yola anengse badu nguchibai hütsü mah ta aranglangnü sekhyang sü mümüdhesohba nguchi atsa nguchiba amüwanung Tsingrangba-nü Durga roh-i, Andrew roh-i, hitari yutsirü, yutsilarü, tsatare. Nyitsarünü mümüdhe, yangrünü mümüdhe, amülungnü mümüdhe, sekhyang sü mümüdhesoh, tangi nünü nguchiba tsünü, chenge dashi, iyakang, ako ihsa lithro, ako ihsa yutsirüti, kukhiti, tsü rorübai. Tsingrangba künyangsoh khanglang hütsü adiu. Durga-nü nguchi nguchiba tsü, nyitsarü künyangsohba tsü la, kamadio, ilüm tsangtsirü chongcharü du künyangba linung, aparünü la mümüdheba linung. Ta, Tsingrangba künyangnung tsü Durga-nü nguchichonü, abükyü kutsüp changka, sünge sü, Abüdongba Tsingrangba-nü, o, itsu la to süko, ako nguchi, atsa nguchirü, ihnü künyang yacho, abükyü kutsüp changka sünge. Adesü thali kutsüp khikeh jünung tsü atsada atsalange, pü Peter khunü kangli rosohchoba. Nguchi atsa nguchirü nengdang la Abüdongba-nü chomangre. Parü khyang mümüdhesohba rangnü nguchibati. Ihnü la nü dangkhidangnang ihnü müyuchi müngu. Nünü throcho mahkhangla nünü thraze thsacho ihnü müngu. Tangi nünü rangnü i nengdang dangkhidangnang jüba. Nünü rangnü yutsirüti nengdang rangnü hiba. Tsuwa yuwa amütsa, mahkhanglang wara amütsa nengdang, dangkhidangnang jüba tsünü, chenge dashi ihsa kukhiti khümchorole. Aparü sünüsü mümüdhe ta nü arang yutsi dangkhidangnang tsünü, Abüdongba-nü, hitoi khümcho müwachorole. Abüdongba khyang anengse jünung khütang atsada. Sünüsü mümüdhe ta nü yutsi dangkhidangnang thraze khunü. Sangtam limih la nguchi hitoi ako ngu nguchi. Parü yucho iphoroba tsü nü ananglang pümba Durga roh-i nü yutsi dangkhidangnang khunü. Amüwanung khütang ngure. Tsingrangba-nü müwajünung. Pari khüdu anyü khuziko, Kiphire langnü, phone khüdu roko, ako itsuthe achangba neng tsingthingko, tukolamnung baode, iyanü dangkhidangnang jünung ele, ako yocho tsü künyangnü, itsuthe nengdang, dangkhidangnang sohnung ihnü aneng jüko, ako, hütsüba, ashila tonü, kula pümba, dangkhidangnang jüba tsü record thsaba, arüh tsurünü, iyang müthehchehcho, ihnü hütsüba, yutse nyide, khütang müsi changnangnung ke. Abükyü tsü romi, ihnü müngu, tangi abükyünü khakhu jücho, khodo yutsi. Jümü yutsi ko yonung, khodo yutsinü abükyünü pümba, itsuthe khyang dangkhidangnangcho, abi khüi khi yaro, khüi ako ngutsi yaro, künyangrenü, hütsünü ko dangkhidangnang jücho i khütang, künyangcho. Ako hütsünü ila siking la ala tsachi müsucho. Wünü limih mükyaba la lirünü, hiroh-i dangkhidangnang jakhang ihnü khütaba, phamüling lirü mütonung, i nengdang la siking la atsachiba amüla. Hütsü kyonü, nü dangkhidangnang tsü ihnü müyuchinge. Nü dangkhidangnang kunü, iya kang ihrü kukhi. Nü dangkhidangnang kunü, ihsa lithro, ihsa yutsirü mülong ala ako ngu würeba. Hi apa nü mah. Abüdongba Jisu Khrista atroba kunü kang liro socho mah la Peter tase nü mahre. Jisu-nü jüba tase ji ye tsünü. Jisu ninglang nünü dangkhidangnang jüba tsünü. Ihsa Sangtamrü. Ihsa Sangtam limih la lithroti ako ngutsiba tsü nü yutsi dangkhidangnang nü mah la. Hütsü nye khüdu müling nü mah ko, Abüdongba-nü hi kunü ala müwajünung. Abüdongba-nü tronung. Abüdongba künyangsohba tsü. Khütang akünyangnung ko amüwanung. Nü tsü lithro amülong ashimükhong nü mümüdhenung kohle. Yangdong nü mümüdhenung kohle. Tange Jisu Khrista-nü nü müdhekhang la. Hütsü achangka, Abüdongba Jisu Khrista-nü thingyoba tsü amüwanung ako hütsü khu chenge ihsa akang lirole. Hütsüko nü tsü khüdubinü lithro la, amülong la, tongdi atongde khüdu. Sünüsü mümüdhe, tange nü tsü tongdi atongde khüdu, thsaze thsarü khüdu, Abüdongba jingte la, Abüdongba-nü, nü hütsü kunü müwajünung, kutsüp yobajünung. Jisu Khrista-nü müdheba thingyoba tsü, Abüdongba jingte hütsü adiu. Nyitsarünü mümüdhenge, Abüdongba-nü müdhe müsuba tsü, hütsü amüwanung adiuwe. Amüi sünü tsüti. Nü kuthsi, nü dangkhidangnang, nü nyekhe, nü lümlong khu chenge tashi, ihsa mülong ako ngu royale. Khütang künyangre, Abüdongba-nü nü ala müwajüng. Tsingrangba-nü künyangnung tsü, ihsanü nguchi atsa nguchinung. Abüdongba Jisu Khrista jingte azikyah kangnü yochonginü, Durga roh-i nguchi atsa la nohlüm khyünung. Peter roh-i, Abüdongba Jisu Khrista ninglang tsünü nohlüm atsa khyürü yola, khüdu khüdu kangnung, ihsanü shomülang hiba shibülong kunü ihsanü nyicheyanung. Anyüuba adesü hila müchikehnü, aroba honibar, Saturday anyizelang ashibülong la nyingliba Durga nguchi atsa tuturo, khüdu khanglang khüdu ihsanü thali nyichonung, mükapnung. Hita shi Tsingrangba-nü ihsa norocho anengse jünung, khütoi-nü Abüdongba yu khüdu nyichoko, nührü te künyangre, Abüdongba-nü nührü ala müwajüng. Aronung honibar anyizelang, Abüdongba anyi piu müreba likhang, ihsanü thalinü Durga ako Peter-nü tu khütang nguchi atsa nguchi, Abüdongba chah chingke wücho, hütsüba yuse nyinung, dangkhidangnang yingsoh nyire, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nyitsarü sünüsü mümüdhenge, nünü müdhekhanglang ihrü nengdang hütsü akakehba nü yula yo lile. Ihrü apümnü nyitsarünü atsenü ngunungba nengdang mah. Nengse nengkong nengdang mah, tange aranglangnü nguchi atsa nguchinung. Khütoi-nü künyang longpinü nguchi aro, arüh akang kukhi, nünü mütozah müwajüng, nünü tsaying yobajüng, nü Khrista-nü bathsa drongko rüku. Nguchi adikehlanü achangchi nünü drocho, nü khyang anengse amülacho. Shisolidenü achomanglangnü ba ihrü apüm te zelingba nü khehla piocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.